Bơni Khua Yang Adai, bơni tơmai tơyŏng. Sang amăng hrơi Khua dua rơpăn amăng thun đăo. Hrơi Khua amăng ta dua rơwit amăng rĭm amăng thun đăo. Anai yơh, mơ̆ng hră hiăp mơ̆ng Markô, črăn 12, tơ̆m mơ̆ng klŭng 35 truh pơ 30 7. Tơlơi kă pơ̆ng brơi tui Markô pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Kơplah pơtô amăng sang hơduah, Yêsu Khua pơhiăp: Hiư̆m ƀing nai laĭ kơ Pô Kristô yơh ană Dawid? Kơplah Dawid pô laĭ laih mơ̆ng Jua Adai: Khua laĭ laih hăng Khua kâo: Dŏ bĕ gah hơnuă Kâo, tơl Kâo pioh ƀing ayăt Ih jing hơnăl đal tơkai Ih. Dawid pô iâu Ñu Khua, hiư̆m Ñu dưi jing ană Dawid? Ơ tơmai tơyŏng kơ khăp, sĭt yơh, arăng laĭ kơ Dawid lăng hiư̆m iâu Yêsu Khua, samơ̆ hiư̆m Ñu thâo dưi jing ană Dawid. Yêsu Khua ruah laih pô Dawid, pơtao Dawid, pô pơtao kiăng khăp kơ ană mơnuih. Sĭt mơ̆ng Jua Ñu yơh, Yêsu Khua mă tŭ Dawid jing ană kơnung djuai gah Dawid. Anai yơh Ñu laĭ: Khua laĭ laih hăng kâo, Khua kâo: Dŏ gah hơnuă Kâo, tơl Kâo pioh ƀing ayăt Ih jing hơnăl đal tơkai Ih. Anai yơh, bơni Khua Yang Adai. Bơni tơmai tơyŏng. Sĭt mơ̆ng kâo kiăng tui anŭn mơ̆n tơlơi hơdip hrup Dawid pơtao. Samơ̆ sa kơ mơnuih soh sat. Mơnuih anai yơh tơbiă mơ̆ng tơlơi soh sat, samơ̆ kơ thâo, ƀing kơ thâo kơ wơ̆h jing ană Khua Yang. Ƀing dŏ nanao amăng tơkai Yêsu Khua, đa thâo kơ nanao rĭm hrơi, tơlơi iâu laĭ, kiăng sang anŏ mŭt hrŏm, ană bă, hăng tao, dŏ jĕ, dŏ ataih, mơ̆ng klŭng jơlan, anŏ dŏ, anŏ nao. Kiăng sang anŏ hrup, sang anŏ mơyang, sang anŏ amĭ Maria, sang anŏ Yôsep mơ̆n, samơ̆ jing pơtao Dawid, kơnung djuai mơ̆ng Dawid. Anai yơh Jua Adai Khua Yang ruah mă laih pơtao Dawid jing gah anai. Dưi jing, anŭn laĭ dưi jing, hiư̆m dưi iâu Yêsu Khua. Anai dưi jing Yêsu Khua jing ană Dawid. Anai yơh amăng tơlơi hơdip ta, rĭm ta mơnuih soh sat samơ̆ lơ̆m ta thâo kơ, lơ̆m thâo ña ble, lơ̆m thâo dŭm bưp kơ tơnap tơnong, mơak tŭ, hiam tŭ, tŏ tŭ, samơ̆ mơ̆ng Khua Yang. Lơ̆m ta thâo hă in, anai yơh ta kiăng kơ thâo tơlơi iâu laĭ nanao amăng tơlơi rơnŭk anai, yua ta lu soh sat plư plač, anŭn ta kơnang mơ̆ng kơtrưh. Anai yơh amăng rơnŭk anai Jua yơh tơlơi ngă bruă. Lơ̆m Yêsu Khua đĭ pơ adai Ñu brơi Jua Ñu. Anai kiăng laĭ mơ̆ng tơlơi ta mơak hơdip. Lơ̆m drơi jăn ta hơdip mơak rơngai, klâo iâu, mơak tŏ, amăng tơlơi hơdip ta mơ̆ng anŭn Khua Yang dŏ tŏm. Tơdah lơ̆m ta ƀu mơak sĭt Khua Yang dŏ tŏm. Kâo kiăng tui anŭn, bruă ngă kâo kiăng jing thâo ngă gơ̆ng abih tih, thâo ngă gơ̆ng abih bang, thâo gul jơnum mơyang, thâo jĕ giăm hăng Yang Adai anŭn yơh, kâo kar kâo abih anŭn, bơni Khua Yang Adai.